Chamo, nokniwan, nikchixi onokan pa amochan, tasohkamati ga neh amasi ka xikachili Teresa pan tomeltahtol. También les dice el Michi: hola. Nokniwan, achto ga tioti tzintiti, nikmakasneki se matzin totzoyo itoka María Fernanda, itik altepe ichantzin no Ixhuapan. Tasohkamati noxo, xikaki motah kua nimitznonotza, totahmeh kua tenonotza ka teneki, ayeh ka teixita. Xikneki motahmeh wan mokniweh, tasohkamati noxo. Xiahsika, nokniwan. Fer Castillo presenta. Nias nextili inonsiwa, yehkutchi mowa pantapte. Inonsiwa yolchipa, yehate mitstahtanilla, wantiatik neki tipux. Nias nextili inonsiwa, yeh kihtowa ga mitsneki, yeh aya kihtowa ya, yeh ya kawi mowa, taki tiati kita. Inonsiwa ne ta gakwili, inonsiwa ke no siwikni. Yeh ne ta gakwili, ne gasanto mi. Yeh posh monsiti, ne si pare yolchipati. Yeh mitskahkayawati. Yeh keme chitsin. Xikwi no taga, xikwi no wewe, xikwi gay kne, xikwi gay weka, xikwi gay no taga, ay nikneki, xikwi gay weka, xikwi gay newi yolo, inonsiwa yeh tikneki, ne mitskahkayawa, inonsiwa mitneki. Kasa mitskahkayawa. Keni, ken notauchin? Niyolpaki ka tiwal. Kon wel achi nihtis sentakua. No nimitzihlia, ompa titatapowa, este, moihkuil kan timomachti. Aya. Katei? Mitzpol achi ma tomin, o te te? Aya, aye no i. Inga atikmahsi nikmachti in kokonemeh. Nopa, kokonemeh neyolpaka. Mankita, este, aya. Neh nikihtowa awel nikweliti. Neh niantzihli kon neh nikita, xineita ina. No, teh tikihtowa ina ga ta mitzmahmahtia. Neh nikmati teh tia tikweliti. Neh nikihli nokniwan yeh taixmatih ma mitzwiakan, ma mitzmachtikan. Ah, ya nopa, ya nopa, amo xikihli, amo ximoyolmikti. Ya pano, ya tiktokati nokxi no. Neh niaspalewi ke nochipa. Teh tinoyolo. Ya teh nochipa netachixtok. Ori niwi, notau. Niankawili inin takualtzin Pablito. Aha. Teresa. Ey, mitztemo Mariano. Mariano, Mariano, Mariano. China, chao. Panoya. Tasohkamati. Teh tikneki Mariano. Xineihli nokta ka teh tinepinahtia nokta poxsan wan mokni Aurora. Ka si ken pox tineyolmikti no kan timixpoi. Xikita si tikneki ya te tikihlia motahmeh. Ken si mosta san tzuih ma mitzita no tapahtoli. Aya ya, amo xiihkon. Ma ya pox tineyolmikti. Bueno, kan tiwiton ay ke poliwi. Inga Rosa, teh ya kon wel tono. Ya so yeh tzihli ga yek tinono. Amo tikihto kan tinentinema, teh ke tinehli, te nikchiwa, te aya. Kena. Wan tikihlis ke motahmeh ga nitapoli, ya ga tinemia, inga kon nokta. Ina yeh ma moihli, achto ma tikitakan ken ina, ken achto moita ina. Timahmau, Rosita. Aya yoni kewel. Así aya nochi xineihlito, te xikchi, te aya xikchi. Inga notahmeh ma neihlikan ay xinentinen wan yoni. Ya sí, ken. Aya nikita yeken motah. Sí ga yeken netita kan tekipanowa. Bueno, ama no monta. Yani. Koiwa. Aya, pues, chau tidemoraron. Inin tehemeh yau san tikahana teham. Aya gahma. Ixken, chau. Te ga tinepinakixti ga anikpia tomin. Inon neh san nikihlia Teresa. Wan neh niantzihli, neh aya nipinawi. Neh aya nipina ga anikpia tomin. Niki ika temeh ay wel tikisah. Nikmati ken teh. Wan aya nitatapowak de teh. Yeh de Aurora. Ix tikneki? In sigakot kokontei. Bueno, ga tinepinakixti iyixtah nokta. Yaya momachti ga inoi. Aya tahlami, teh no tikchi ga teh tinahan. Aya. Nikchi ga amo xikneki inon siwa yeh tominpia. Atikneki si ma nikneki. Si inga amo xikneki se siwa yeh tominpia. Neh nikixmati ken itah. Neh nikmati iga aya netinemis mowan yeh tikpia tomin. Neh anikneki ma kualo moyolo. Iyiknimeh yeh mitzixitatih, Mariano, yeh mitzmahmagatih. Ken inon yeh chogo, ken inon Paulo. In teh ix tikyekahwiaya nochipa ma mitzixitakan iyiknimeh, inga inga? Wan neh yeh iyiknimeh yeh de itah ma mitzixitakan. Neh aya nikneki nitewa, Aurora. Ompa neh anikmati. Ompa wel neh anikmati. Ina siga wel tinekahte, neh nimomachtia. Notamachtiani De la Barrera akin nikineki ma nitatacha. Mitzahanasneki nochi, Teresa. Kineki nochipa yeh ma nimomachti, iga neh nimitzihlia, yeh kineki neh aman no. Neihli moye, iga ya nimitzihlia ka ken ga inon yeh mitzihli. In teh ompa teh tikmati. Inga teh atikneki ihkon ma neyolkualokan, anikneki ika inon taga ma mitzyolkualo. No xitahlamiki yeh tia tikchiwa. Ay. Ompa yaw no Pablito. Neili Esperancita ga wiki se tapahtolis kitaki. Ayekti, Nachita. Ay, pues teyolmiktia topilowan nokta. Ixkenga ya. No iga topilowan nochipa tehemen matikitakan nokta. Xikita in Esperanza. Yeh pox kiyolmaka kan tekipanowa, nan yeh kita pahtolis. Taxikualika. Ya, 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 xikahtewa inon, kahtewa, neh nia nikpakati inin nosiwaikni. Teh no atimoita kuakuan ta tikchi. Yoli no pues yolchipakti. Notawikal pues yolpaki iga yonih ompa matikipano. Neh nimahmawia nikueyiltiaya katka noselti. Inon notawikal sosol, niga teh niga nikmati. Notehas. Nah ixtiyeo ni wan Pedro. Ke iwan nikpia nopiltsin Hugo. Niantsili, no Pedro yolchipak. Nikmati. Nah inon kiita Pablo wan Hugo. Kono wan yonih wan Esperanza. Pedro kihtota inin neh nopilowan. Kihtota yonih wan Esperanza, teh tema kichi, kualo noyolo pan neh. In Rubén ta nema tomin iga kiman nikui notsoyo kan kinon tapahtolis ya pox kixmati. Inga nekowil no se tahtolis o. Xiktemo. Ay, tikui tahtolis. Kua tiknekis maka. Yen kihto kenih nemakakeh kan nitekipano. Ihkon. Aya nochipa tiaw tikihto. Ihkon. Ay, nochipa inan nitahtowa wan yeh. Nemaki iga nochipa yeh manenotsa iga amo nikuehkueso. Ka kan tekipano ga wan isiwa. Nimitsili iga iwan mokuehkueso. Ayi kimoyexitan. Aha. Niats powili. Nepowili yeh ga kiwa isiwa. Ay sen kochi. Inon yeh ihkon mitsili. Inan tikmaka. Wel ke tikualiga tapahtolis ga Pablito. Ma neh teh niktemoh kan nitekipano'. Ya kineki. Teh ximoneki teh san. Teh nochipa ximoneki si aya. Ya nochipa tiktemoh se. Atikma. Xiktem kan titekipano'. Mara ya nochipa. Teh kiachi tikmati de tapahtolis, wel tikita se konetsin. Nikahsi tahanka ken ihkon. Ma niktekipano ga ma nikpia tomin. Bueno, yeh notawikal yate allí nochipa nikita. Kena. Ihkon iwa. Esi neh nimitsilia xikte kan titekipano'. Kena nokniwan, yeh ankitachilihtokeh nin Teresa ipan tomeltahto, pox niyolpaki iga nih xonoka. Nokniwan, nimitstasohkamakah no ka annepalewiah ka achi ankimakah mahpiltsin, yolohtsin, wan achi ka ankitamoyah. Ka inon neh pox niyolpaki. Neh se chokotsin yeh kitemiki no ma ahsi wehka, yeh kipalewia itahmeh ka ma kikixtikan ka on. Niyolpaki nokniwan ga nih xonoka, nochipa xiyeonokan, xiyolpakikan, xiknekikan amokniwan, amo ximoihiyakan. Ayekti ka timoihiyakeh amo. Tasohkamati iga neh amonokeh nokniwan, xikawikan. Aya, kewel. Ka nemia. Ne, ne, ne. Kan momachtia nopa. Inteh te tiktokatine notauchin, ken iga kon. Ya, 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 yeh ihkon, yeh ihkon. Inin yeh kinentia Rosita, pox yeh ti iga yeh mixpoya. Ken iga mixpoya? Amo ximomahti, ay yeh nite. Keni? Tixpoya nokta. Neili moyekita tikita tapahtolis. Teh tikchi notao. Ah, xikaki yonih nopa. Yeh momahti ga kipia nin tonali ninemia. Wan ken pox netati tonal, pox tatoton nopa. Inon iga onka. Wan no ken nisiatinemia pox timotatal. Siga no pox mitsawiltia, nia nimitskixtiti nokta ompa kan timomachtia. Amo nopapatsin, amo xinekixti. Ompa kan nimomachtia pox nikneki. Tinemiktis si tinekixti. Wena, ayike poliwa nia nimotati. Wan teh tineili ga tinetokas. Ixka tinetokas nopapatsi. Ompa ya tikita, ompa ya tikita. Anikneki ga ximixpoyatinemi. Mosta san nokta ya tikita no tapahtolis. Ay, amehmeh nochipa amokuehkueso, mejor xikmokawakan. Keni Juanita, ken nokokone. Ixtasi ya no Juanita. Tikmati ga nihon mochokotsin. Ga lo que teh tikneki. Lo que teh tikneki. Teh tema tiknekis, nemi tinepalewia, tasohkamati. Pox monse timoita inan, nochipa pox monse to nokta, nochipa. Ay, Cutberto, ixniga Mariano? Keni. Pox tasohkamaka Cutberto. Si tiknekis wikilia inin tekalihti, wan achi xinemaka a. Teh inin mitsmakato in teh. Teh kihtoskeh nin toknimeh ka xikalaki kalihti. Ay, Juanita, teh ni kihtoskeh toknimeh. No itah nimitsilia. Awil toknimeh ma nepohtinemi yeh aya nem nikchi. Wan neh niyeh siwatsin. Tikita ken in teh. Siga wa tikneki matiakan mochan wan nochan ma tinexitin tepa yeh. Neh nemi. Ay, xinechihchima, nechihchima, tinepolo. Amo xinechihchihtinemi, ne ken kihtoskeh toknimeh. Inga kena, tahta Mariano. Mariano, nikita ken aya yolpaki na. Teh xikita ken ono. Tauri. Tega como moxayaktsin Mariano, teh tikchi. Teh nihnen tikapano, nihnen kuakuehkueso. Ixa yeha moyolohtsin yeh wel tikitalia. Tikita ga inon si puro ga teyolkualo. Wan neh nikmati se yeh kuali yol. Matinte. Ah, yeha, xa ihkin nepa taga. Atikma pohpolihtinemanka. Moneki inon taga niktentinemis. Siga aga ihkon kita ken gawi, wel wan aga kitachteki. Oh, nesi pux kipia tomin. Nikita te kineki. Keni. Cha nopa, xinehli ka ken neh nikneki ya xinetoka ompa kan niwiwitonis. Gay niktanis noxotal kuixin, tiaska kan tapahtolis. Xa. Achto tiawan tapahtolis. Nimitsilya. Aya. Neh nimitsihlia Rosita. Wel nimitstamanawia. Ken tipohpolihtinemi. Tasohkamati, ya se achi nipohpolihtinemi. Niktentinemi se yeh nihi icha, atikma ka ipa icha. Ah, xinehli a tiktemo, nih nochi nikixmati, nihli aye. Niktemohtok ni Teresa Chávez. A kitemo? Neh tamachtiani Arturo de la Caguamera. Teh in tamachtiani sosol. Te iga ihkon tinehlia? Nikmati. Teh tepano, wan teh xa tipina ga tenihtik temoko in Teresa. Nimitsihlia nokta ke Teresa itahme aya kineki yeh teh tikneki. Tikihtowa nikmati yeh teh tikneki. Inga teh an teh in yeh neh nikneki. Yeh ayekti. Tikwikasneki wehka. Na kuahkuanta tikmaka. Inga, si ga aya Teresa mitsmaka yeh teh tikneki. Tikpalewi. Teresa neli ga kineki yeh neh nikmaka. Teh nemi tikihto. Nikmati. Teh in yeh yalwa titsahtsitoh nochan nokta. Tikihtotoh ga nikitskisneki Teresa. Teh iga tinechmati, ga tikmati ken neh. Teh nemi tinepowa. Yeh moita aya mopowa. Wan nan teha yeh. In teh ga teyi tikahkahantinemi Teresa? Teh teyi ga yeh? Neh ni Mariano Sánchez Suárez. Nian nimitsihli, si teh teya tikchiwili Teresa, ya tikita nowan. Siwa mitsneki, ga san mitskahkayawa. Xikwi notaga, xikwi nowewe. Ah Rosita, ya niki okachi ga nikihtowa inon aya niki. Nimitsihli ga amo te xikihto nokta. Tikita. Naga bo ka moxapo, ay wel nia tika nia. Amo kon xinehli ihkon noahawiltsin. Ne xikita, neh nikihli moahawiltsin. Ko tinehli ken nan ga teh yeh amo kaman xapowi. Xikelkawa on. Nikeman, nikeman ya nimitsita. Teh tiktentinen kan kaltamachtian, nimitsihlikeh ka ya. Tinehli ka ya tiktahlamiki nopa. Wan neh nikitato nokni Aurora. Aya tikmati nopa gampi kan niah ka pux tayekan nokta nopa. Ono miak xochimeh. Kue ihkon. Pux tayekan nopa. Malo, pux mamo se mamo. Tikmati ga moye akineki. Wan teh, i teh ken tikita nopa? Teh tikmati kampa nimomachtihneki, pux niahneki nopa. Notakochin, teh tikmati ga neh nikneki. Atikmati te kineki non motamachtiani. Moye akineki xa ga ompi xa, sino ke nih xikawi. Neh nia nitekipanoti ka nomili. Amo kon xinehli nopa. Moye akineki. Wan neh moye aya nion nimokuehkueso. Inon iga aya ma timokuehkueso ka inin. Niktahlamiki ga xikuehkuesiwi. Inon neh aya neyolmiktia. Wan xikita. Aya nem tinehlia yeh nimitstahtan. Te iga in teh tikahantinemi Teresa? Teyi in teh ga yeh? Neh iyikni. Non san, non san nokta. Ka teyi? Neh nimitsihli ga Teresa nia nikitati nokta. Tikita. Teh iyikni san Teresa. Noih teh tikitasneki Teresa amo te makichiwilikan. Noih tikita, tikmanawia. Ga teyi neh yeh tamachtiani. Yeh mas nikixmati. Yeh nikmati ga weli. In naha niwel nikyeitas in yeh. Niaga, niaga. San tikmaka wan tema tikchaka. Inon i. Neh nimitsihli ga nitatapowa wan Teresa. Inon iga niwal niktemoki itahme. Ke yeh iwan nia nitatapowati. Ayeh wan teh. Achi mampa. Keni, tikmati kan ichan Teresa Chávez? Hon, nepa ahko ichan. Tasohkamati. Keni Teresa. Notamachtiani. Wel nipano? Kena, xipano. Achi mampan. Ximotali. Amayekti timomachili nih nochan. Teh mochan mas tayekan. Wan nika ayihihkon. Aya nikitako mochan, nikitako motah. Tasohkamati. Ma nikitatih wan ma witsikan. Mocha. Nia nimitstapowiti inga Mariano. Ihkon itoka inon chogotsin yeh kihto ga nimitskitski. Ay, notamachtiani, xikyolmaka inon nokni, aya ihkon nokta inon nokni. Neh nimitsihli ga amo xitatachixtinemi. Wan inon chogotsin kineki nesi pux wan teh. Ga xikita, neh inon chogotsin aya nikitasneki. Wan neh pux nekuehkueso non yeh kichi. Wan tikma ka teyi yeh ken kuehkuesiwi ga kihtowa neh nimitskui. Ayeh inon san yeh yalwa kichi. Inan sehtepa yeh nehli. Ay. Ay, notamachtiani. Nikmati ga teyi Mariano ihkon kichi. Ga ihkon kichi, kihli noye. Yeh kititan yalwa. Ken nimitsihli. Noye nokta pux ihkon wan neh. Wan noye ken kilia Mariano ihkin neh teh no. No iga nimitstahtania in teh ga xitatapowaki wan notahmeh. Ga mamitsihlikan kena. Xikwi notaka, xikwi nowewe, xikwi kainek, xikwi kaiweka, xikwi kainotaka, ai nikneki, xikwi kaiweka, xikwi kainewi yolo, inonsiwa ye tikneki. Ne mitskahkayawa, inonsiwa mitneki. Kasa mitskahkayawa.